Mäakje roopt de Ma aun un sajcht: "Ma, weetst waut? Ekj hab mie mol wada met mienen Maun jesträden un ekj well nu no Hus komen, om dän mol werkjlich wada to bestrofen doamet." Dise Ma, dee hieet dän too un sajcht: "Mäakje, wan du dän werkjlich west bestrofen, dan komm nich no Hus. Daut es väl bäta, wan ekj no die trakj, wua aundasch daut du hia aun trakjst. Doamet kjenn wie dän väl dolla strofen." Soo, en Paraguay un en maunche Lenda es daut wäajens de Schwiema, komplizierte Schwiema een Thema. Soo, dise haud daut uk soo, de schlajchte Schwiema sent soo. Un wan du west dän werkjlich strofen, onen daut dee wudd froagen, haft daut Mäakje waut Schult ooda haft de Maun Schult, nu well wie dän mol daut Läwen kompliziert sennen. De Froag es, waut es diene Aunjewanheit, wan doa Konflikte sent? Wan du met dienen Partner, met dienen Maun, met diene Fru, met diene Kjinja, met diene Famielje Striedichkjeiten hast ooda veschiedne Dinja. Okay, ekj woa fa eene Wäakj no de Fenst foaren, räd nich mea. Ekj woa fa eene Wäakj stell sennen, ekj woa die nich mea räden. Eefach stell sennen. Ekj woa mie soo lang besupen, daut ekj daut vejäten kaun. Ekj woa eefach utkläwen. Maunche han de Aunjewanheit uttokläwen, dan eens wan, dan komen see wada trigj, dan kläwen see wada ut. Emma wan eens waut buta mien Quadrat es, dan woa ekj utkläwen. Soo es dise Fru. Ekj hab mie jesträden, de baste Form es trigj doahan komen, wua ekj mie en mien Entenast vestäakjen kaun wada. Un waut daut es een bät wieda äwarom es met dän Rummel, na, woa wie daut nich derch räden. Na, daut erlaubt mien Stolz nich. Ekj woa trigj gonen, wie woaren soo doonen, well mol wieda vesieekjen, oba well wie daut Thema nich auntasten. Well wie daut aus een Pozo Negro doa unja loten, daut Graus äwa loten wausen, un wan daut de Strich es, waut maun kjricht, weet wie, wua de Pozo Negro wada es. Ooda best du bereit? Nä, ekj well eens waut endren, ekj woa daut aundasch doonen. De Bibel sajcht, wie sellen onse Sennen endren em Läwen. Wie sellen daut aundasch doonen. Doa sajcht et en Reema Kapitel 12, Varsch 2: "Stalt junt nich dise Welt jlikj, sonda endat june Jedanken, june Sennen, un erniat dee, un doot aules prüwen, waut de Welle Gottes es, nämlich waut daut Goode, waut daut Woljefalje un daut Volkomne es en Gott." Wie sellen nich daut doonen, soo aus de Welt daut es. Wan et en de Welt ne Oat un Wies es, okay, wan et Probleme jeft hia, ekj veschwinj, ekj sie wajch. Na, ekj woa nich waut konfrontieren. Ekj stal nich to miene Probleme. Ekj woa, weet jie nich, de Schult, ekj hab nich aunjefongen soo, ekj sie wajch, lot däm sennen, auf dee waut komen. Ooda sie ekj bereit, daut to konfrontieren un nich sennen, daut Läwen noch komplizierta to moaken. Un waut jleefst du dolla? Un daut, waut Gott sajcht? Ooda daut, waut du en dienen Hoaten hast? Soo jo, foaken woat daut, waut Gott well, de Jefeele bräakjen un eefach de Sach een bät aundasch doonen. Oba Menschen, waut een dickkoppich wellen sennen, ekj hab daut emma soo jehaut un ekj woa traditionell bliewen, un ekj hab daut emma soo jehaut, ekj woa stell sennen un ekj woa utkläwen, un ekj woa däm Partner daut Läwen kompliziert moaken, wäajens nu hab ekj mol de Jeläajenheit. Dit es miene Jeläajenheit. Ekj hab nich aunjefongen, dee haft aunjefongen, un deswäajen woa ekj daut väl schlemma moaken noch. Diene Oat un Wies, met Menschen omtogonen en eene Famielje, na, lot de Fru doa äwa räden, lot dän Maun doa äwa. Ekj sie nich bereit, miene Jefeele to konfrontieren. Ekj sie bereit, daut soo to doonen, aus ekj daut emma hab. Ekj kjleew ut en mienen Alkohol nenn, ekj kjleew ut no de Fenst, ekj kjleew ut no de Schwiema, ekj kjleew ut, eens waut aunjewant to doonen un nich to räden. Gott mucht, daut de Famieljes eene Oase kjennen erläwen, un daut es, wan du Unjascheede hast, dan fang daut derch to räden un daut denkjen un de aundre sajen: "Weetst waut, du un ekj han Probleme han. Waut muchst du, daut ekj endren doo?" Ekj mucht, daut du daut endren hast un de Sach derchräden un derchbäden, un Gott woat sienen Säajen doa jäwen, wan du daut denkjen endren deist, daut sien Welle kaun passieren em Läwen.